Mpangi ame kwa Nzambi, o mono kikilu, muna luzingu lwame, kiamwene o musi Kongo dia dinda, dinda kikilu, kia zowa kikilu nga ngeye ko. Mpangi ame, dodokolo. Kansi, ngizidi kikilu ya vovesa. Mu diambu vo mono mpe, makasi kikilu ngina mau, makasi ngina mau, mpangi ame kwa Nzambi. Sa vo ngeye kikilu, u Kongo, u musi Kongo dia zowa, dinda kikilu, zowa, bevovanga fokele kizowa, kiburiki kikilu una kiau, mpangi ame, dodokolo kikilu, o ngeye kikilu, kidinda, mambu ma kidinda ovanganga. Sa vo ngeye kikilu u mwana Kongo, mwana Ngola, wizidi mpe muna kamera, muna internet, una vova mpe o mambu ma kizowa, o mambu ma kidinda. Wavova vo, a Kongoleze balutidi Angoleze. Una kutufinga mpe, wavova mpe sa vo yeto a Kongoleze, mvindu twakala zau ye loto, sa vo a Kongoleze bayiza mete d'épiderme, batulonga aweyi tulenda sukula o nitu. Mais, kwa Nzambi, sa vo ngeye kikilu, ngeye e kuma ovangilanga o mambu, kugindulanga kwa vo una vanga o mambu. Eh? E kuma nge ya vo una vova muna kamera, wavova nge kugindulanga ko kia mambu olenda vaikisa muna nwa aku. Kieleka. Eh? Oh, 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 oh. O ngeye u mwana Kongo. O yeto a Kongo ke tukalanga ye kidinda kia faso yoyo ko, sa vo ngina kuvovesa kikilu o mono muna luzingu lwame, kiamwene dinda kia faso yoyo ko, kiamwene kikilu ko, o mwana Kongo una ye kidinda, ye kizowa. Kizowa. Eh? Sa vo nge o mambu ma kizowa uta vova, o wantu mpe kizowa bekubokela. Kize kutu ko, kize kutu ko o ngudi waguta. Kize kutu ko se diaku waguta, e mpangi ame. Eh? O mono kikwiza vovela muna Lingala ko. Ozeye kume. Kivova muna Lingala ko mpasi vo, oyau a Kongoleze bawa kikilu o mambu kikilu yeto tuna kuvovesa, o mambu ngeye ovovele, owo. O mono i musi Kongo, muna Kikongo nkwiza kiau mu diambu vo ngeye Kikongo vovanga. Sa vo ngeye wizidi muna internet, una kwiza vova mpe muna Lingala, una kutufinga. Muna Lingala una vova vo, a Kongoleze batulutidi o yeto, o yeto Angoleze ke tuna kweto kima ko, o yeto kutu ke tuzeye kweto kima ko, a Kongoleze bayiza kutusonga mambu mawonsono, sa vo yeto, una vova mpe, una zubula mpe o nwa, una vova mpe o mambu ma kizowa. Eh? Akweyi watuka o ngeye? Sa vo ngeye kulongokanga kwaku ko, eh? Kulongoka, e kuma ngeye omwesanga kaka o wantu e nsoni? Eh? Wantu omwesanga e nsoni. Una mwesa a Kongo ya Ngola, una kutumwesa e nsoni. Una kutufinga. Una kutukatula e valeur yawonsono, o ngeye kwa Nzambi. Ngina kuvovesa mpe vo, o mambu mo uvangidi, mambi, kansi kuta wa ko. Eh? Kuta wa ko, wabanza vo, wayindula vo, o mambu ngita vanga, o mambu mavangidi, mambi kikilu. Dodokolo. Sa vo, nkenda kikilu ye ntantu. Ivovese diaka, ivovese diaka. Kizowa, e kizowa kiokio fwete kio giambulanga. Avo zolele vo, o wantu a Kongolezi, ba Kongole, batoma kuzola, wenda kaka benda kuzola. Soko olingi ba visibilité na ba Kongolezi, kende kaka batia yo ba visibilité, eza te kokende kofinga ba Angolezi. Non. Ke tuzolele ko mambu momo, ke tuzolele madinda ko, mu diambu vo ngeye, mpangi ame, mpangi eto, o ngeye, dinda kikilu, mambu ma kidinda uta vanga. Avo kidinda kiaku ozolele muna internet, kala kaka o ngeye ye kidinda kiaku, savo yambulanga o finga, o yeto a Kongo, yeto wantu a Angola. Kidinda. Dinda, dinda, dinda kikilu, ngina vova diaka, o mambu ovangidi, mambu ma kidinda. Ma kidinda kikilu. Ongeye mwana Kongo kikilu, mwana yakala e kidinda kia faso yoyo kikilu akweyi kitukidi e kidinda? Ongeye Kongo, una telama, u Angolese, mwana Angola, una telama, una vova mambi kwa wana Angola, o wantu aku a gitu yaku, ongeye una vova mambu mambi. Tala ngatu, o nlele wau, o nlele wau wa Kongo, akweyi watuka? O nlele wau kuna Zaire watuka e? O nlele wau kuna Kongo diatuka, Kongo dia Ntotila. A Mputulukezo abayiza, abayiza. Kuna Kongo bayenda ko, o yeto a Kongo, wantu a Kongo. Twakala vo, o yeto twavanga makala civilisé, civilizado kala twakala. Onge kuzeye o kwe. Savo yambulanga e kidinda e kizowa. Tufeti vovanga kaka, vovanga kaka, kiluta baka e ngangu ko. Kana kutu ku Mputu okalanga, e kimputu kioka kikita kuvana ngangu ko, kizowa kaka, kizowa kaka. Savo ozolele moneka kwa wantu, o wau omoneka kwaku, ofeti vovanga o mambu mambi kwa wantu Angola. Mpasi vo wamoneka kwa wantu ya Zairense, o ya Congolese. I una bemonekenanga e? Avo succès ozolele, wenda vanga o mambu maku mankaka, ke savo ko wenda finganga Angolese. Ke tuzolele mo ko mambu momo. O mambu momo yeto ke tuzolele mo ko. O mambu momo ngina vova yeto ke tuzolele mo ko. Savo vo una kwiza kuna internet, vavanga toma banzanga o mambu okwenda vova. Savo e vídeo aku yoyo vangidi, mpangi ame. Savo makasi kikilu. Makasi kikilu mavene vídeo aku yoyo. Ke mono kaka ko. Wantu ayingi bena yo makasi. Wantu ayingi ke bayangalele ko mu kuma kia vídeo yoyo ngeye ovangidi. Savo, avo una kwiza muna internet, avo kuna yo mambu mavova ko, kanga o nwa. Kanga o nwa. Mambu ma nsoni, ongeye wantu omonesanga e nsoni. Una kutumonesa o yeto nsoni, una kutumonesa e nsoni, ongeye. Una monesa o se diaku wasansa, wawuta wasansa, nsoni ke mona, mu diambu vo ngeye mwana yakala kikilu wa mpila yayi, una kwiza muna internet, una vova mambu ma kizowa, kizowa kidinda. Dimpa ye nsuni, ye nsuni. I una kikilu o muntu ovanganga ko, una kuvanga e filme, dimpa ye nsuni, dimpa ye nsuni, dimpa ye nsuni ngina dia, dimpa ye nsuni ngina dia. Tala ngatu o mambu ma kidinda. Savo kulongokanga kwaku ko, mbe? Kulongokanga kwaku ko. Kuna Mputu wina, ofeti bakanga e ngangu. Avo kuna Mputu okalanga mpe, ofeti longokanga mambu ma kingangu. Ke savo ko ma kidinda kaka kidinda. Ozeye mbe? Oh, Nzambi a Mpungu Lulendo, savo mono kiamwene kwame kidinda kia faso yoyo, kiamwene kwame dinda kia Kongo, mwana Kongo, kia kidinda kia faso yoyo, mono kikilu. Oh, wo kwa vimpi, otelame ango kumunanga kimbevo. Oh, baka e ngangu. Baka e ngangu. Baka e ngangu. Ku Mputu okalanga, baka e ngangu. Avo una vova, ofeti talanga o mambu vaikisa kuna nwa. Oh, ekuma. Dimpa ye nsuni.